Dai ni gaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw kaw nna me e, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta e shang lawm nga ai ginwang shagu, buga shagu de ndau shana rai nna, dai ni nang e anhte langai hkrai na sak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang shangun shatsam da ai sasana galaw ai lit hpe e matut na myit dum lu na matu, anhte a na sak hkrung hkawm sa lam ni nlang hte gaw sasana hkum ni rai nga ga ai, ngu ai hpe e, anhte hpe shadum jahprang ai, sasana ninghtoi, sasana laban nhtoi masat mung rai nga mali ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai hta e anhte Karai Kasang a chyeju ni hpe myit dum shakawn kungdawn de shi hpe nawku daw jau nga ahkying aten hta e, anhte nang ngai ni a na sak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang n ra n tsaw ai lam hpe anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta gade daram shinggan kau da nna, Karai Kasang ra tsaw ai lam hpe gade daram anhte gawgap ai hte rai nna, masha ni hti mai ai laika hkum hku nna anhte a sak hkrung hkawm sa lam ni wa, sakse tai nga ga ai kun, ngu ai lam hpe e myit n chyan shaw na ahkying aten mung rai nga mali ai re. Dai ni na mungga gabaw hpe e up ai ahkang aya ngu ai hpe e jaw tawn da nngai re. Up ai ahkang aya ngu ai lam hpe anhte yu dat ai aten hta e, anhte yu maya yu dat yang, marai langai ngai gaw marai langai ngai hpe e shangun shatsam ai atsam ningja rawng yang, up ai ahkang aya lu maga ai ngu hku na anhte ntsa lam hku na mu mada lu na re. Mungkan a labau hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, n-gun lapyin ja dik ai hku na up hkang ai ahkang aya hpe e lu lai wa labau mabyin masa lam ni law law hpe e anhte mu ga ai re. Tim dai ni yawng ni gaw mungkan kaw e grin ai lam nga i nga yang, langai mung n grin nga ai. Ga shadawn hku na anhte loi yu ga nga yang, Chyum laika kaw na manu maka rai na, n-gun lapyin ja lai wa, up ai ahkang aya lu lai wa ai mungdan ni a na mabyin masa hpe yu wa yang, dai ni grin ai lam langai mi mung n nga ai. Ga shadawn, anhte Chyum laika hta e masha hku na nga pra wa kaw nna amyu langai byin tai wa ai. Dai amyu ni a na mabyin masa, grau na gaw Chyum laika hta Israela amyu sha ni a na mabyin masa lam ni hpe anhte law law yu nga ahkying aten hta e, shanhte shawng nnan mayam yam ga n-gun ta wa ngu na mai tsun ai gumshem lai wa ni gaw Egutu ni rai nga ai re. Tim dai ni Egutu a mabyin masa hpe anhte yu dat ai ahkying aten hta, tsam mari tinang mungdan hpe bai gawgap ra taw nga mabyin masa re. Egutu ni n-gun gai ja taw nga mabyin kaw na shanhte ni a na prat hkrun lam, tinang a mungdan langai hku na gawgap na mahkrun pru wa, Filisti amyu ni nga na, Israela amyu sha ni gai hkrit tsang rai wa ai amyu ni nga lai wa sai. Rai timung, dai ni a na mungdan mung, gai nga na kring mading grin nga lam, labau hta n nga sai. Dai hpang e mungkan labau hpe yu wa aten hta, Assyrian Empire, Asuri ni, manu maka rai na n-gun atsam ja lai wa ahkying aten ladaw nga sai. Mung ni hpe maden, masha amyu baw sang ni hpe e mayam shatai rai na, shanhte gumshem lai wa rai ma ai. Rai timung, Babilon ni hpe n-gun rawt ja wa ahkying aten hta, Asuri ni a na n-gun lapyin gaw hkrat sum wa lam hpe anhte mu mada saga ai re. Babilon ni n-gun gai ja ni na, Israela amyu sha ni timung, tsin yam tsin dam, shaning 70 ning bawng dung na i, Babilon hka hkinggau hkan ni she shanhte yawn madai nga mabyin masa ni hpe anhte mu lu ai. Rai timung, dai mungdan grin na i nga, n grin ai, Karai Kasang a hkyen ai mahkyen gaw mau hpa re, shaning 70 ning lai jang, nanhte hpe i, Kuru ngu ai wa a lakhtak du jang, lawt na ra ai nga na, shaning 100 tau na tsun tawn da, amying hte hkrak na tsun tawn da, gaja wa, Pashan ni, ndai Shushan hkawhkam ni bai lung wa ten hta, Kuru hkawhkam lakhtak du ai ten hta e, n-gun lapyin ja dik ai Babilon gaw n-gun n ja mat sai. Pashan ni bai lung wa rai di na, Pashan ni mung gai ma ma n-gun ja ai kun ngu yang, shanhte hpe gasat na rai nga, Macedonia Empire ngu i, Alexander the Great na kawa ni a na, kaji ni a na lakhtak bai rawt jat galu kaba wa nna, Alexander the Great nga yang gaw, anhte Myen mung hte pa naw loi ni htep dik htum ai India ga jarit du hkra rai nna, shi a na mung maden, asak 30 jan sha naw rai shi ai, shi dai aten hta e. Manu maka n-gun ja di mungkan ting hpe wa ka-up wa sa na kun ngu yang, shi buga de pa naw shi bai du wa na matu, yak mat ai mabyin masa hpe wa du ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, shi mungdan hpe shi a na jau bu marai mali, jawm garan la rai nna, Madu Yesu Hkristu na lakhtak du ai ten hta gaw, dai jau bu mali kaw na bai aru arat hkrat wa kaw na, Roma mungkan gaw mungkan hpe ka-up ma wa lam hpe mu mada ai. Timung dai gai ngang ai na, mungkan chyen mi ting hpe ka-up sai Roma ni prat tup grin ai i? N grin nga ai. Shanhte na prat hkrun lam ni hpe anhte bai yu dat ai ahkying aten hta dai ni, Roma nga Italy mungdan kaji langai mi hku na ngam ta hta lai na, n nga nga ai. Rai timung, dai ni nang ngai anhte tsawra let, anhte kam hpa let nawku daw jau nga ai Madu Yesu, Roma gumshem ni a na lakhtak hta shinggyim hkumhkrang dagraw nna, prat tup dingnawng grin nga na, up hkang aya hte rau sha na du sa wa ai Madu gaw, mani dai ni htawm hpang prat dingsa grin nga na Madu rai nga mali ai. Dai Madu a na up hkang aya lam hta e, dai ni nang ngai anhte nang kaw dung nga ni lani mi na nhtoi hta e, shang lawm lu na re. Up ai ahkang aya hpe jaw na nga nna me e, anhte hpe ga sadi jaw da Madu a lam hpe dai ni, anhte lami jawm myit yu rai nna, n-gun atsam la let e, dinghta mungkan ga ntsa na anhte na prat ladaw ni hta e, dai anhte hpe up na ahkang aya jaw na ngu nna tsun tawn da ai, Madu ra tsaw ai sak hkrung hkawm sa lam hpe anhte gawgap nna, sasana ninghtoi mung rai nga mali hte maren, sasana hkum ni hku na, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe, gara hku gawgap na ga law, ngu ai lam hpe, jawm myit yu ga, ngu na ga saw mayu ai. Ndai hti na Chyum laika na shingdu labau hpe ma kachyi mi tsun mayu ai, dai ni ngai lata san tawn da gaw, ndai Madu Yesu Hkristu a na shadum jahprang ai lam hpe e, hpaw hpyan dan ai hpe e, hkam la sai, Shingran laika kaw na, Yawhan a Shingran laika kaw na, daw kaba 2 kaji 18 kaw na hti na nngai. Bai Thuratira mare na hpung a kasa ni hpe ning ngu ka dat u. Wan shinglet zawn tu ala ai myi hte magri jet zawn san ai lagaw tu ai Karai Kasang a kasha gaw ning nga nga ai. Na a arawn alai, tsawra ai myit, makam masham, amu gun hpai ai hte shakut sharang ai hpe mung, na a hpang jahtum na amu bungli gaw shawng na hta grau law nga ai hpe mung, ngai chye nga nngai. Rai timung, tinang dai myihtoi num ngu ai, dai numsha Yezebela gaw nang hta naw nga lu ai majaw, nang hpe mara shagun shara ngai mu nngai. Shi gaw nye a shangun ma ni hpe hpye ai amu galaw na hte sumla ni hpe nawng ya ai hkungga sha na lam sharin ya nna, shanhte hpe shut shangun mu ai. Ngai shi hpe myit malai lu na aten jaw da ai rai timung, shi a hpye ai amu a lam hta na myit malai n lu hkraw nga ai. Yu u, ngai shi hpe yup ra hta kabai tawn da na we ai. Shi hte rau num shaw la shaw ai amu galaw ai ni hpe mung, shi a arawn alai hta na myit malai n lu ma yang gaw, tsinyam tsindam kaba hta ngai kabai tawn da na mawe ai. Shi a kashu kasha ni hpe si lam hte ngai sat kau na we ai. Shaloi, nhkyun hte kraw lawang hpe sawk yu ai wa ngai rai nga nngai gaw, hpung ni yawng chye lu na mara ai. Nanhte hta na langai hte langai hpe tinang ni a amu hte maren ngai htang jaw na de ai. Dai hta kaga, masha ni shamying dam ai, Satan a sumhtung ai lam hpe n chye n chyap ma ai hte, dai sharin shaga ai lam hpe n hkan nang ai Thuratira mare hta naw ngam nga ai ni nanhte hpe ngai tsun made ai gaw, ngai nanhte hta lit kaga naw n shajat na ni ai. Rai timung, nanhte lu ai made gaw ngai du ai du hkra manat nga mu. Dang lu ai wa hpe, prat htum hkra nye a arawn alai hkan nang ai wa hpe, masha mungdan ni a ntsa e up ai ahkang ngai jaw na we ai. Shi gaw shanhte hpe hpri sumdoi hte adup nna dibu sama a dibu ni hpe zawn agrawp kau ai, shanhte hkrum na mara ai. Ning re ai ahkang nye Wa kaw na ngai lu la ai rai nna, dai ninghtoi gintawng ngai shi hpe jaw na we ai. Wenyi gaw hpung ni hpe kaning nga tsun ai gaw, na tu ai wa gaw na la u ga. Thuratira mare gaw shingran laika hta lawm ai, shawng daw na Hkristan nawku hpung, kanu aten daw nga i, patama yasu, Madu Yesu Hkristu sumsing de lung wa hpang, lani hte lani shi a hpang hkan ai ni hku na Hkristu a hkumhkrang hpe gaw de alet e, Hkristu a na kabu gara shiga hpe mungkan na yak hkak kyin dut dik ai ahkying aten hta e sakse tai mau wa ai mabyin masa hta lawm ai nawku hpung ni sanit kaw na langai mi rai nga ma li ai. Dai ni na anhte a na mungkan na mabyin masa, anhte nga nga ai mungdan, anhte nga kau da ai mungdan ni a mabyin masa lam hpe anhte myit di na, myit shaw shi shap ai aten ni, myit tsang ra ai aten ni, myit hkyi lit li zawn nga ai aten ni, dai hta grau nna, myit mada shara n mu ai zawn nga hkam sha ai majaw, myit ningsin sin ai zawn nga anhte hkam sha chye nga ai aten mung rai nga ma li ai. Dai hta anhte myit kahtet let, tsun mayu mung tsun, n kam tsun timung tsun, tsun chyu tsun shaja taw nga ai aten mung rai nga ma li ai re. Thuratira nawku hpung dai aten hta nga ai aten hta e, anhte hta pyi grau sawng ai mabyin masa lam hta e, shanhte a na singkawm sa lam hpe e gaw gap ra nga ai hpe anhte mu mada lu ai. Shi a shingdu labau hpe anhte loi mi yu ga nga yang, Thuratira nawku hpung gaw, dai ni na ahkying aten hta Ahkisa ngu ai Taki mungdan a na mare kaji langai kaw na nga taw mare re ai. Shi hta e hpabaw bungli hpe galaw sha ma ta nga yang gaw, dai Thuratira mare kaw na hka gaw grai kaja re ai da. Hka grai kaja re ai majaw, ndai sumpan ni hpe e nsam chya ai aten hta tsi grai ngang ai i. Anhte myen mungdan kaw nga yang gaw, anhte Myitkyina, Chyumpyinda, Zilun de na hka ni gaw grai kaja ai da, tsi ngang ai nga na tsun ma i. Teng nga yang gaw sumpan shapraw dik htum gaw, anhte Mandalay de na Amarapura mung yaw tawai i, Wondoin dai ne tawai de na pru ai rai nga. Tim dai de na sumpan ni gaw anhte wunpawng ginra kaw na pru ai, grau na anhte nu na ni nga, anhte wa la ni bu hpun ai, wunpawng bu hpun sumraw lam hta lang ai sumpan ni daram madi mani di na tsawm ai nau n nga ai, anhte kaw na hka grai kaja ai majaw tsi ngang. Dai Thuratira mare kaw na ni mung, dai sumpan ni hpe e dut ga ginlen ai lam hpe galaw hta, nsam chya ai bungli hpe e shanhte grai na galaw ma ai da. Ga shadawn hku na tsun ga nga yang gaw, kasa Pawlu a sasana magam bungli hta e grai rai na madi shadaw wa ai Lidia ngu ai num gaw, dai Thuratira mare na re, sumpan hkyeng dut ai jan re nga na i, dai kasa laika daw kaba 16 kaji 14 hpe hti dat ai aten hta dai hpe mu lu. Dai gaw kan bau bungli myu mi. Laga bungli bai rai jang gaw, janghkam sama bungli hpe galaw ai, janghkam sama nga yang, dai ni na nkau mi n chye i, pading lung nnan rai nga ai jang gaw, ja janghkam galaw ni nga ai, gumhpraw hpe e janghkam sama galaw di na galaw shapraw, shwi hte, ngwi hte, chye pading ni hpe galaw ai, grai rai na htuk manu dik ai ginra langai mi re ai. Tim dai hta nga taw nga Hkristan ni a na prat hkrun lam gaw, dai hpaga yumga chya ai, lamu pyinnya hte na i, dai ta hpaji hte rai na hpaga yumga kan bau bungli hpe galaw ai tim, shanhte hta ahkaw ahkang nau n lu ai. Hpa majaw ta nga yang, dai aten hta gaw up hkang taw gaw, Roma ni a na gumshem ai npu hta e shanhte up ai lam hta, shanhte nni nkri tsinyam tsindam hkrum hkra, Hkristan ni hpe Yuda ni ma n dawng ai re ai majaw, amyu myu nga shi shawk di na ndai ni gaw Siza hkawhkam hpe gumlang na ni she re. Dai aten na ni gaw, "Caesar is my Lord," Siza gaw nye a madu re nga di na, shanhte a na hpaga yumga nga, ginsup ginra nga, hpaji sharin ai ginra ni hta e shanhte naw ra, Siza hkawhkam a na hkrang bung sumla hpe. Dai rai timung, dai kaw nga taw nga Hkristan ni a na prat hkrun lam gaw, Siza gaw nye a madu re nga na gara hku mung shanhte n naw lu ai, n ku lu ai re ai majaw, shanhte a na sut hpaga yumga ahkaw ahkang kanang na lu na? Matsan shi yan na nga i, shanhte a hte le lokngan shin mya athin ngu hta mung, shanhte shang tsap gun hpai na matu n loi ai. Dai kaw kring mading re, shara kaba la nna, ukkahta, atwin ye hmu tawun lu na matu gaw, shanhte gara hkrum a n mai byin ai. Hpa majaw i nga, zuphpawng ginra de du wa hte, "Caesar is my Lord," anhte grau na chye lu na nga nga i, Nazi gumshem ai aten hta, galaw yawng hkra hte gaw, "Heil Hitler," nga na galaw ra mabyin rai nga, yin la ra mabyin. Tim Hkristan ni na matu gaw, dai zawn na Siza hpe e nawku daw jau nu na matsang de shanhte n du re majaw, up ai ahkang aya ngu gaw, dai shanhte lawk kaw nga taw nga gaw, se n kawng byin na matu gaw shanhte n mai byin ai. Dai mabyin masa hta shanhte nga jam jau, shwi lokngan galaw ni mung dai hte maren sha re. Shanhte grai rai na nni nkri tsinyam tsindam re lapran kaw rai nga. Rai timung, dai nawku hpung hta e lawm nga ai hpunau ni law law hpe Yesu shakawn nga i, nang kaw e, Madu Yesu shanhte hpe tsun ai hta, na a arawn alai, tsawra ai myit, makam masham, amu gun hpai ai hte shakut sharang ai hpe, dai hta sha n-ga, nang ya galaw nga ai magam bungli gaw shawng na hta grau na law wa nga ai hpe, ngai mu chye ya ai. Yesu recognize galaw i, shanhte hpe matsing masat, kade mi shoi chyum shoi rang ai mabyin masa lam kaw mi rai timung, shanhte manang ni kaw na i bungli adaw achyen lali garan la rai na, kan bau ra mi rai timung, chyoi pra san seng ai makam hpe shanhte n gin lut kaw lam, na a arawn alai hta, Hkristan langai hku na hkrung ging hkrung ang ai arawn alai hpe tsun nga. Dai aten na, up ai gaw Roma ni up ai, nga pra nga htunghking lailen gaw Hellenistic culture nga i, manu maka, self-centered and pleasure-oriented lifestyle nga na tsun ma ai. Dinghkrai, tinang a tinggyeng ngu hpe manu maka madung dat ai na, ngai lu yang rai sai nga na, n rau n htau na, kashun kashe na, magam bungli bungsi galaw sha lapran hta e, shanhte a na prat hkrun lam, dinghpring ai ngu Karai Kasang a mungga hta tawn da hpun da hte nhtan shai wa na rai yang, shanhte n galaw gwi ma ai. Nga pra masa lam hta sai mayang rai na, matsat shabat rai akyang lailen hta shanhte nga, pleasure-oriented lifestyle, hpa majaw nawku htung nan nan gaw, dai hpe manu maka n-gun jaw ai, Grik ni a na, gawk mu hpara ni a na man hta, nat ra ni hta e shanhte manu maka pyaw chyai len ginra langai hku na shanhte galaw tawn da she re. Shawa num shawa la ni hte hpring taw nga ai htingnu hta e sa pyaw len la jang, dai nat hpara hpe e grai rai na, myit shapyaw re ai majaw shanhte hta e sali wunli lu ai ngu nna hkam la let ai na, pyaw daw kadaw ai nawku htung hta mungkan lai masa mung dai hku sai mayang byin taw nga shara rai nga ai. Timung, ning san ai matsat shabat sai mayang agang chyalang rai prat kaw na, Yesu wa wudang ntsa hta e anhte a matu gawng malai hkungga tai ya sai rai nga ai ngu hpe, shanhte nawng e myit dum let ai na, dai chyoi pra san seng ai hpun da kaw na shanhte n yit mat nga ai. Kade zingri sat tim shanhte a na makam masham lam gaw, dingnawng agrin nga ai hpe Yesu mu ya nga ai. Kyin dik ai myit ningsin sinhpa lam law ai, yip shagyeng dan da lam hta shanhte a na shakut sharang ai da, ya nang kaw e, kasa Yawhan hku na Yesu tsun ai ga hpe shanhte hpe bai ginlen ya ai. Nanhte a na shakut sharang ai lam, ya galaw nga ai magam bungli hta grau lani hte lani law jat wa ai da, dai zawn ai mabyin masa hta e, shanhte hpe tsun nga. Dai majaw ya Thuratira mare na masha ni chye na na lu, Yesu kaning rai na n-gun atsam, kaning rai n-gun atsam rawng ai wa re. Wan shinglet zawn nga gaw, anhte yu maya masha ni chye na na matu yak ai rai timung, janghkam sama bungli galaw sha nga ni a matu gaw, shani shagu wan ninglem hte rai na, i, ja ni hpe shabyawng, gumhpraw ni hpe shabyawng, magri ni hpe shabyawng ai na, shanhte lata sama bungli hpe galaw taw nga ni rai majaw, aw, wan langai na nsa gaw kaning san e ja la ai mabyin masa lam hpe mung shabyawng kau lu ai. Mungkan lam hta manu maka rai na, myit numji chyap nga ni na myit masin hpe shabyawng kau ya lu, Yesu a lam hpe nang tsun nga. Magri jet tsun rai na, i ngang kang ai lam hpe e nang kaw e tsun nga, shanhte chye na ai. Dai majaw, Thuratira hpung na lam hpe anhte yu wa ten hta, lam mali hku na n-gun la na lam, langai mi gaw mi tsun ai hte maren, shanhte a na sanggawm sa lam hta gade daram mi yak hkak kyin tut ai rai timung, hkam sharang let, makam masham shaja ai nawku hpung langai mi rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte a na mabyin masa lam hpe yu wa ahkying aten hta e, ning rai yak nga, kyin nga ahkying aten hta, anhte myit ni kanyung mat n mai lu yaw. Anhte a makam ni hpe grau shagreng ra aten re. So yawk daw ka la nai nga i, Myen hku tsun ga nga. Manu maka n hkru n shawp ai mabyin masa lam ni byin pru wa ai mungkan a na, mawru kata hta e, dai ni nang ngai anhte a na sanggawm sa lam, Thuratira mare na ni, aw, gade she shoi chyum nga ma dawng. Tim shanhte a na shakut sharang ai, magam bungli, gara kaw mahta tawn hta, chyoi pra ai makam hta mahta tawn hta shakut sharang let, shanhte a na hkam jan ai lam hpe Yesu matsing masat taw, dai ni anhte a na nga pra masa lam hta anhte shangang shakang nga ai, anhte a makam masham hpe Yesu n yu shalai kau na re, tsawra ai nu wa. Dai ni mi na nhtoi hta e, Yesu a man hta anhte hpe dawng ai aten hta, Thuratira mare na hpung masha ni zawn, aw, ning rai mungkan na, mayak mahkak lam ni hta, nanhte a na shakut sharang ai lam ni gaw, ngai chye nga nngai, nga na anhte hkap tsun yang, anhte mani lu na wa n rai a i? Rai majaw, nambat langai, mungkan a na yak hkak kyin tut dik ai lapran hta e, anhte makam hpe shagreng ga, anhte lata amu ni hpe shakang ga, ngu na nambat langai hku na ga saw mayu ai. Nambat lahkawng hta e, dai zawn e shakut sharang nga ai nawku hpung masha ni law law nga ai hta e, Yezebela hte shabung na zawn san ai hpung masha ni mung lawm nga ai. Yezebela na lam hpe anhte yu wa ten hta e, shi gaw hkawhkam Ahab jan rai nga, shi nan nan mung hkawhkam shayi sha langai hku na Ahab hte ya sha hkrum ai wa rai nga. Ai yang gaw, shi mungdan na Bala nawku htung hpe e Yerusalem de la shang nna, Yerusalem a na tsaw ai kawng ni shara law law hta e Bala nat ra ni hpe shara jaw ma wa lam hpe mu ai. Israela amyu sha ni hpe e, dai Bala nawku htung hta gaw chyahtum chyalai mi na, ya na, ya tsun taw nga Hellenistic culture i, dai Thuratira mare na ni a na mabyin masa hpa, manu maka sai mayang re, dai Bala hkungri ni a na man hta e, amyu myu amaw ahkye re bungli galaw, chyahtum chyalai gaw, tinang a na kasha du hkra, nat nawng ai du hkra re, nawku htung rai nga ma lu. Amyu myu rai na, n hkru n shawp ai hte, dai ni na mungkan hta e, n hkru n shawp ai lam hpe shadawn shagu, Yezebela hpe, Chyum laika kaw gaw madi madun ai rai nga. Manu maka na namnak law hpa mi, n hkru n shawp ai hpe galaw na nga, Yezebela rai sai. Ni mi na nhtoi hta madu wa, Nabob ngu ai wa na tsabyi sun hpe shi, kai, yu manoi e, dai hkawhkam hkaw hte manau n tsan ai shara kaw rai mawt nga. Rai timung, Ahab gaw gade n hkru mying nga timung, masha na shinggyim ahkaw ahkang ngu loi yu ai zawn zawn san taw nga. Yup n lu sha n mai rai di na, Nabob a na tsabyi sun hpe shi marit. Yezebela madu jan nang, kan nang hkawhkam langai sha rai, gai yaw, gai au yaw la nang le, mungdan ting ngai hpe mi up di na, dai Nabob n san ai wa hpe wa hkrit di na, yup she n lu, sha she n mai hkra rai gaw, chyasu re nga. Yezebela rawt maw, dai mare salang ai mi hpe, dai wa n hkru n shawp ai wa re ngu hpe, sakse lahkawng masum dang gan tam nna shawa man kaw, dai wa hpe sakse hkam hpawt nlung hte kabai sat na maw. Nabob hpe e, nlung hte kabai sat na, tsabyi sun hpe mya la. Nabob a na asai ni hpe gwi ni mata ai. Myihtoi Elia gaw dai daram n hpru n mai mabyin hpe mu jang, Yezebela hpe sa shadum ai. Yezebela e, nang gaw malala n hkru n shawp ai bungli hpe galaw, dai ni mi na nhtoi hta e na asai hpe mung, Nabob a na asai hpe gwi mata hpa nang hpe mata na ra yaw. Anhte yawng chye hte maren Yezebela, shi madu wa Ahab sat kau hkrum ai hpang hta e, hkawga hkawhkam langai bai galai ten da, hkawt hku na di hkrat di na, du daw di na si ai. Shi baw kaw na pru ai sai ni hpe gwi ni mata, mata, mata rai nga loi hkring, shan hkra sha mayu di na, baw hte hkri hkraw, hkri tung langai sha she ngam ai, nga hkum ting jawm hpya sha ma ai. Dai gaw Yezebela na mabyin. Ya nang gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw mara shagun na zawn san ai, mungkan na pyaw daw kadaw ai lam, makau grup yin na htung lai len hte hkan ginja nga ai, Thuratira mare kaw lawm ai hpung masha ni lawm taw nga ai. Manang ni maw hku na hkan maw taw nga, mungga tsun ai hku na n hkan ai sha, prat tup shanhte hpe tsawra na, htani htana na matu pahkam hkam ya, Yesu hpe bai shingdu dat magang ai hpung ni lawm taw nga. Dai hpe nang tsun nga i, hkungga nawng ai kaw na ashan sha na matu shanhte masha law law hpe lau la ai. Numshaw lashaw magam bungli hpe galaw ai, Hellenistic culture htunghking nawku makam hta e, gade madu jan madu wa ngu n nga i, dai ni na tsun, Zeus, Apollo, nya law nga, dai kaw na pru ai ga ni rai nga i, manu maka n hkru n shawp ai lam hpe galaw. Shanhte hpe shadum yu ai, rai tim, shanhte myit malai n lu majaw, shanhte a yup ra hta ngai shanhte hpe sat kau ai. Alright, nu wa ni, ya nang gaw e, Thuratira mare na ni hpe gaw shadum nga law. Dai ni anhte nga pra nga mungdan kaning san wa na anhte n chye ai. Anhte nga kau da mabyin masa lam hta e, mungkan gaw lani hte ni grau sawng na re. Satan a na maw mawn ai lam ni, Karai Kasang a man hta malala n hpru n mai mabyin masa byin ai re majaw, lani mi na nhtoi hta e, ndai hpe shamyit ra na aten, ya anhte tsun taw nga, beidan ji kala, ya du magang na ra gade n na na re. Timung, gade wa mi beidan ji kala mi rai tim, ya ngai ndai bat gaw, ndai North Carolina ni hpe, Philadelphia nawku hpung hpe tsun na lam hpe mahta na ngai tsun na hkyen ai. Dai kaw gaw, mungkan ting na tsinyam tsindam du ai ten hta, dai ni hpe ngai makawp maga la na, makam hta ngang ngang tsap taw nga ni hpe ngai makawp maga la na, Yesu ga sadi jaw ai lam rai nga. Thuratira mare na nawku hpung masha ni, dai aten na mungkan a na htunghking lam hta e, mungga a na htunghking lam hta n hkan ai sha, mungkan a na htunghking lam hta hkan nang ai majaw, Yesu mara shagun hpa tai nga ai. Ni shagu na anhte kashu kasha ni a na prat hkrun lam n nga, mungkan na htung gaw shanhte hpe gunglau na re. Nang ngai anhte kanu kawa tai nga ni, mungga na htung hta e, anhte kashu kasha ni chye pra chye pyaw nna, prat hkrun lam hpe san seng chyoi pra ai makam a hpunda hta gaw gap na matu, anhte magam amu ni hpe e shachyen shaja ra ai aten rai na re. Dai ni sasana masat nhtoi laban mung rai nga ahkying aten hta e, htaw makau grup yin ni hpe sasana galaw na matu, kai anhte myit makun na re. Rai timung, Yesu gaw shi a sape ni hpe so, Yuda mung, Samari mung hte mungkan htum hkra nga tawn da rai majaw, tinang nga taw nga, atai awai hpe shawng focus galaw shangun mayu taw nga i? Galaw mayu chyawm ai gaw, anhte manu maka kaba rai nga ai, tinang a na sanggawm sa lam nan jan ai, na n lu woi tsap ai, tinang a dinghku nta masha ni hpe shawng anhte atsawm n lu shachyen dam ai rai yang, masha mani hpa tai na re. Thuratira mare kaw na ni hpe Yesu shadum nga, nanhte kaw na kau mi Yezebela zawn re, akyang naw rawng nga ai. Alright, nu wa ni, dai ni sasana galaw ai nhtoi hta, anhte makam ni hpe bai jep jen, anhte sanggawm sa lam ni hpe mungga htunghking, mungga hpunda hte na, anhte shadawn yu na aten mung rai nga ai. Nambat 3 hta e, up hkang dawdan na ahkang hte e, ninghtoi gintawng ngai nanhte hpe jaw na re. Dang lu ai wa hpe, prat htum hkra nye a arawn alai hkan nang ai wa hpe, masha mungdan ni a ntsa e up na ahkang, ngai nanhte hpe jaw na we ai. Thuatira mare na ni marit nga ma dawng, shanhte a na sanggawm sa lam hta yak kwet se ing gawng pa mi n lu galaw ai, ngu mi nhpaw kaw tsun sai i? Shwe lupngan shin mya athin a na ukahta kanang shanhte n mai galaw gaw, seng ang ai mung du ni hte she shanhte plu pale galaw di na she, dai arawng aya mai la gaw, ngwe lupngan shin mya athin, i, hpa nya kwi kwa, ahte lik lupngan shin mya athin, shanhte hte hpa n seng ai ukahta ya du, anhte gade e shakut timung, ntsa de du wa mai mawk yin n re gaw, dai hku shanhte myit kaji taw nga aten ni law law nga na, Yesu chye nga ai, shanhte sanggawm sa lam hpa baw marit nga ngu hpe chye nga. Dai rai majaw, nang gaw Yesu tsun ai gaw, dang lu ai wa hpe hpa baw hpe dang na re ta? Mungga hte nhtan shai ai lam ni a sanggawm sa lam hta, tinang a sanggawm sa lam hte du wa aten hta, dai dakat taw nga lam hpe manga kau lu ai hpe tsun nga, dang lu ai wa hpe. Satan a na maw mawn ai lam gaw, Karai Kasang n ra n tsaw, n matsat dik htum ai lam hpe e, shinggan manga ai wa hpe tsun nga. Satan gaw yawng kaw du re law, nu wa ni, yawng kaw du re. Dinghpring shakut nga ni kaw mung du ai, amaw ahkyeng nga ni kaw mung du ai. Rai tim, dinghpring ai shakut taw ni gaw manga ra nga gaw, dang lu ai wa hpe, ngut ai hpang prat htum hkra nye a arawn e, sadi dung ai lam hpe tsun nga. Mani Smuna hte seng na tsun sai i, si hkra maju jung nga u. Shanhte a ntsa gaw gade lit ni mi, a pyet sat ai mi rai timung, si ai hpe majaw hkam la ai. Dinghta mungkan ga ntsa na asak ngai law law lang ndai tara, ndai mungga tsun ai ten hta bang sai i? Anhte Myen mung masha ni a na life expectancy gaw gade n jat wa shi, ya dai ni du hkra tim num ni 65, la ni 63 sha naw rai shi. Mana kai Japan de mungga hkaw i, Japan na ni hpe kai tsun. Nanhte Japan na ni chyawm gaw, anhte Myen mung na ni hta asak loi galu sam ai ngaw, life expectancy wa 89 re gaw, i Japan ni gaw. Dai ni anhte tsin yam ra, ndai asak 89 ngaw, masha ladaw, danta ladaw hta re yaw. Rai timung, anhte ndai hta sadi dung ai rai yang, anhte hpa ndang hti na daram re ahkying aten, htani htana nga nga, eternity. Ndang hti mat ai rai majaw, eternity nga tsun. Dai majaw, mungkan ga na anhte asum jaw kau ai, agung alau ni gaw anhte hpe ngarai hta e htani htana tsin yam ra na, anhte manga kau dat ai rai yang gaw, htani htana ning ngai lu na, which one are you going to choose? Dai ni anhte san na na ga san rai nga? Up na ahkang jaw na re da, mi nhpaw kaw tsun sai. Mungdan ni a na prat kadye, arawng aya kadye galai mat ai. Ye, rai timung, Yesu a mungkan mungdan, Yesu a sumsing mungdan, prat tup jaw lup, ngangrin nga na re ngu hpe e, dai ni nang e anhte kamshut shara n nga nga ai. Nang gaw e Madu Yesu naw tsun taw nga, shi gaw da, dai up ai ahkang aya ni hpe jaw ai lam hta, ahpri sumdoi hte up nna, dibu sama a dibu hpe zawn agrawp kau ai shanhte hkrum na mara ai. Anhte gaw mungkan hpe jum tai ai, ninghtoi tai ai hku na galaw ra ai lam hpe Madu Yesu Hkristu shi na sakhung nga ten hta e dai hpe tsun nga i. Yesu a na mungga ngu gaw dai majaw le, langai hte langai gaw galoi ma mahkri shawn let tengman ai ngu dai hpe tsun. Yawhan a laika hta tsun ai gaw, ngai gaw mungkan a ninghtoi, I am the light of the world. Yesu gaw, I am, I am ngu hpe Yawhan a kabu gara shiga kaw, shi sanit lang tsun ai rai nga gaw i. Dai gaw langai mi gaw, ngai gaw mungkan a ninghtoi re. Shi hpe lum la ni ninghtoi lu ai re ai majaw, shanhte nan mung ninghtoi hkum tai taw nga ai. Dai hpe nang gaw hpa baw tsun a ta nga yang, dai ninghtoi gintawng ngai shi hpe jaw na we ai, I'm going to give. Ninghtoi gintawng, ndai hpe e ngai jaw na re ai. Dai ni sasana nhtoi re lu yaw, sasana laban nhtoi re. Dai ni nang e anhte sin mang nga ai mungkan hta hkan sin nang na matu n re, sin mang nga ai mungkan hta ninghtoi tai na matu Yesu anhte hpe ninghtoi gintawng jaw tawn ta re. Tsawra ai nu wa ni e, dai ninghtoi gintawng tai lu na matu, anhte a na sanggawm sa lam hpe, bai nhtang sumru let e, anhte hpe ningsin sin shangun ai lam ni nlang hte hpe chyawm ai gaw, shinggan kau ra na re. Dai majaw, mayat na kahti galai hpe ngai da sang lata i? Yesu Hkristu gara hku rai na, ninghtoi hkum hku na mungkan ga de du sa, shi hpe lum la ni dai ninghtoi a na kashu kasha ni gara hku tai wa ai ngu hpe anhte chye saga ai. Dai ni nang e anhte nlang hte Yesu a marang e ninghtoi a kashu kasha, Yesu Thuatira mare na ni hpe tsun ai, dai ni hpe ngai ninghtoi gintawng jaw na re ai. Satan hpe hang n gyit majaw kau ding sa, Satan hpe kan nawng kaw, nhtu kanawng bang kau ding sa, mungkan gaw ningsin sin ai shara ni law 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 nga na re. Dai hta e anhte lam dam let anhte n sa wa ga. Shingran laika daw kaba 22 kaji 16 hpe hti e dan da, ngai gaw Dawi a aru arat madung hte lakung rai nga nngai. Dai up ai ahkang ya hpe tsun. Shawng daw na Hkristan ni gaw malawng maga gaw Yuda Hkristan ni re ai majaw, Dawi a na lakung lama re ai ngu tsun dat ai hte shanhte kalang ta chye i? Dawi daram up ai ahkang aya shanhte a na prat ban hta nga lai wa ngu n nga, dai rai majaw, dai ni du hkra na Israela ni a na tawng hkawn kaw e, David star nga na, Dawi a na up ai ahkang aya hpe prat tup jaw lup masing. Yesu gaw Yese a na aru, Dawi a na kawa kaw na ban kaw na hti hkrat wa ai ten hta shi lawm ai rai nga. Tsawra ai nu wa ni, dai up ai ahkang aya na ban kaw na gale Yesu hpe lum la ai majaw, anhte wa shi kashu kasha, ninghtoi a na kashu kasha tai lu ahkang ya, kade kaba a ta? Matut na shi tsun ai gaw hpa baw nga nga ta nga yang, htoi tu ai ninghtoi gintawng mung ngai rai nga nngai. I am the light. Ngai rai nga. Sin mak ai mungkan hta ninghtoi tai na matu yu. Shawng lam hpe anhte myit dat yang, mungkan myit, mungkan myi hku na yu dat yang, anhte gaw myit ning sin sin hpa lam ni law law nga na hte, mahkrun n pru zawn nga hkam sha, lam tam n mu zawn nga hkam sha ten ning nga. Yesu hta anhte yu ga, anhte lam mu na re, tengman ai lam hpe anhte mu na re, dai hta grau nna asak hpe mu na re. Anhte kaba ai ga sadi anhte kanang sa tam na, dai ga sadi hta ninghtoi gintawng zawn ai na anhte a prat hkrun lam hpe e gaw gap ra nga lit hpe mung, anhte hpe nang tsun nga ai. Hkura hti ra mare na ni, sadi dung lu na matu Yesu ndai ga sadi hpe jaw ai zawn, dai ni nang ngai anhte na sanggawm sa lam hta mung, dai chyoi pra ai makam hpe anhte jum tek let, si ai ten du hkra na sadi dung nga ga ai rai yang, Yesu tsun ai ninghtoi hkum hku na anhte sa hkrung lu na re. Tsawra ai nu wa ni, labau ngu ai hpe hkai wa aten hta e, kade daram anhte a prat ladaw ni galu ai, kade daram arawng aya lu ai ngu hpe jahta na lam hta e, ndai wa kade daram kaja ai magam bungli hpe galaw wa sai. Ya hte anla zatka langai mi yu ai, Alone in Berlin ngu ai zatka langai mi hpe yu. Dai ni na anhte myi mungdan a mabyin masa hta grai htuk na zawn nga, ya nkau mi gaw daram yak taw nga tim hpa pyi naw n kam hkan tsun ai ni grai nga i. Dai kaw gaw German yen la rai nga, shan hta kasha langai sha lu ai, hpyen kaw si mat ai hpang le, shi grai n ra mat ai i, Hitler hpe. Ndai de gumshem ai wa ngu hku na shan gumlang mayu ai. Tim grai ngan ne n lu gumlang ai i, shanhte ni. German amyu nan mung rai taw, tim shan gaw hpabaw galaw shadu. Ndai Hitler ngu wa hpe lawan la kau ra sai. Hpyen gumshem ai lam hpe ninghkap ra ai ngu hpe e, postcard kaw e, shan ka. Handwriting hpe e, shan re ai ngu hpe n chye na matu nan shan galaw. Langai sa jahkrat, rum hkan ni sa jahkrat, ahkyak ai masha kaba ni a nta, lakang hkan ni shang sa jahkrat kau da, langai jahkrat ai n chye, hkawng jahkrat ai n chye, lagu lagyim dai prat na SS ni ngu gaw i, jahtum jalai hpa galaw hpe mung shanhte yawng chye taw nga mungkan rai, shan na asak hpe ma, makawp ra ai majaw shan shakut. Shan kade ram hkra galaw ta nga yang, postcard 200 jan hpe hkan sa. Shi jan wa jang, kajawng wa SS ni hkan sa de kaw na, ndai kadai na amu re. Ta, laiyi hpe yu dat yang gaw, mare langai na zung ga re, e tim dai n chye na hku nan shi ka taw rai nga, laiyi ni hpe amyu myu jahten ni na shi ka. Tim jahtum shi rim hkrum ai. Shan na labau hpe dai ni du hkra German na labau kaw lawm. Grai ngan re bungli kaba n re, hpyit tsang ra re ai tim shan gaw kaji dik htum ai bungli hku na timung, ndai Nazi Hitler ngu wa na ngaw mawn ai lam gaw n hkrak ai ngu hpe, shan dang lu ai atsam de shan marawn kau da. Alone in Berlin hpe yu dat ai ten hta, oh, dai ni nang ngai anhte na lit, sin mak ai mungkan hta anhte hpa byin shaga sha, hpa byin galaw sha anhte lai kau yang gaw, dai ni mi anhte labau hka kap na re ai. Tsawra ai nu wa ni, Hkura hti ra mare na ni hpe tsun ai gaw, Yesu matsing ya gaw, na a arawn alai, anhte a arawn alai, hpabaw rai nga a ta? Sasana nhtoi hta anhte myit yu ga, anhte a na tsawra myit, anhte a na tsawra myit hpe Yesu matsing. Shanhte ndai lam ni yawng hkra lu galaw gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw lu galaw re ai. Karai Kasang hpe tsawra jang, makau grup yin hpe tsawra na matu n yak nga ai. Yesu matsing ya nga ai. Shanhte a makam masham hta, mungkan ga na pyaw hpa, len hpa, yak ai kyin ai n nga, makam masham hpe byawng mat shangun na zawn re ai mabyin masa hta, shangang tawn da makam masham hpe Yesu matsing ai. Dai hta grau nna, amu gun hpai ai hte shakut sharang ai. Anhte magam bungli law law naw galaw ra na re ai. Tsawra ai nu wa ni, htat la ai nsin hta mi rai timung, ninghtoi gintawng a marang e san wa mai ai ngu hpe anhte myit dum let, htat dik ai nsin hta gaw mare langai a na ninghtoi hte sha gaw kashang n ngut na re. Yawng a ninghtoi hpe na anhte gumhpawn lu da mai rai yang, lani mi na nhtoi hta e, up ai ahkang aya hta Yesu hte rau, anhte shi hpe shakawn kungdawn lu na ahkang hpe e, jaw da chyalu re ngu hpe myit dum let ai na, anhte a makam hpe shagreng ga, anhte a na lahpum lahpaw hpe sharawt nna, shakut sharang ai ngu a na asi, sadi dung ai ngu hte rau sha rai nna, Yesu a hpung shingkang hpe e, ndai mungkan hta jut shara mi kaw na pa naw sakse tai lu kashu ja li tai ga, ngu nna ga saw let hpungdim yu ai, yawng, yawng nga u ga.